Insung Maicham, September tarik 7. A thupi: Pathian lemguat. Changtel: Genesis bung 25, chang 4 leh chang 5. La suapiu Joseph, Aigupta gam ah lei zuak mang uh kha ka hi. Himaleh, zia tak ah chia mang ding ah lei zuak mang ziak ua khan lungkham kiu inla, kiawimaw diak kiu in. Hinna hukhing dingin Pathian in lam a lam ua ei la sawl masak ahi. Joseph hi haksatna chi chuam chuam a tuak nasa ma ma, a châng leh vangsiat bik a kisak hun le um ngei intin, Pathian chung ah phunnawi nop hun um ngei dingin ginchâk a um hi. A suapite'n a it sik dan uh leh a chung ah a toi danteu a ngaitua châng in, phuba lâk a nop hun le um ngei dingin ginchâk a um hi. Himaleh, a chung ah thil tung zosia chu ama leh a insung mite â ding ah Pathian lemguat a la hi zing ngal a. Pathian lemguat lawtinna a tak ah a mu phat in, kipâk ziakin a biang in mittui a luang zaw ahi. I hinkhua ah hin haksatna leh buainate i tuak sek ua, midang ziak ah i thok hun le a um sek hi. Midang thok ding bep ah i ngaitua sekte hile, i chung ah a hung tun châng a um sek hi. Pathian chung ah lungawi lo ah i phunnawi hun a um a, bang a tia kei khel in thuak bik ka hi em, i ti hunte a um sek hi. I hiat zing ding a poimaw ma ma chu, i chung ah Pathian in umzia neilo ah bangma a tunsak ngai puai ti hi ahi. Haksatna leh buainate lawsakna i palthen tâkte hi i nung thil kit hun ah ei sulimtu leh nunchan pha zaw ei neisaktu ahi zel sek a, eima â ding ah pha ding Pathian in lemguat sek ahi.